Урокэты етгъэт рэмкыԓьыт Въэӈэпы. Александр Александрович Куцкий, оператор, режиссёр. Ранаврольтын Григорий Иванович, Кергитваль Антонина Николаевна. Урокык Григорий Иванович Ранаврольтына гэтэйкыԓинэт ынӈин ваԓьыт словарьтэ. Вэтгавъёчгыт. Ӈотӄэн ыттъыёԓкэн словарь. Ӈотӄэн-ым вай ӈирэӄэв. Ынӈин ваԓьыт словарьтэ гэтэйкыԓинэт торыкагты. Ӄыкаԓевэтгавгынат, ӄыпиригыткы библиотекак, морыг библиотекак, чама сельский библиотекак. Ӈотӄэнат кэԓит. Антонина Николаевнана кит-кит ратвыӈнэн мургин инэнкэԓиткувыԓьын, Елена Ивановна Нутекеу. Елена Ивановна Нутекеу, тургин инэнкэԓиткувыԓьын ӈутиннымкин, ытԓён нымкыӄин гивиӈит гэмигчирэтԓин турык каԓеткорак. Эти уроки посвящены Елене Ивановне Нутекеу, которая проработала в вашей школе очень-очень много лет. Она автор учебников по чукотскому языку, и вот эти уроки — это и разработки её уроков, и вы покажете другим детям, другим людям, желающим изучать чукотский язык, как проходили эти уроки и как вы умеете говорить на чукотском языке. Нымэԓьэв. Ии. Удачи желаю. Мэчынкы ӄун. Ӄээӄын ӄытэӈгитэгыткы мургинэт рэмкыԓьыт, инэнкэԓиткувыԓьыт, Нина Юрьевна нэмыӄэй гэетԓин, ӄыгитэгыткы ынкъам ӄиквытык нэмэ ӄээӄын: «Етти». Етти. Так. Гым-ым вай Апытуйгым. Тури-ым, микытури? Гым Эйгыӈэ. Гыт-ым? Гым Ӄоравъе. Гым Выквыӄай. Гым Ӄэпэр. Гым Василий. Гым Денис. Гым Умӄы. Вэԓынкыӄунэтури. Ӄыпаԓёмтэԓгыткы стихотворение. Янор ԓыгъоравэтԓьамэԓ, яачы танӈымэԓ. Эпы, ыммэмы, эпэӄэй, атэ, ытԓеӈи, эккэӄэй, ӈээкык ынкъам чакэтӄай, ынйивӄэй, ытчайӄай, нэмыӄэй-ым гым, ымыԓьэты ройыръын. Танӈымэԓ ӄыпаԓёмтэԓгыткы. Деда, мама, бабушка, папа, младший брат, сыночек, дочь и сестра, дядя, тётя, также я. Вместе вся семья. Ӄоравъе, микынти гатвыԓенат стихотворениек? Микынти стихотворение ройыръын. Стихотворение гатвыԓенат? Ройыръын. Ройыръын. Мэчвэԓынкыӄун. Ӄытвыгыткы тема игыркин уроккэн. Выквыӄай. Тема урок? Тема уроккэн «Ройыръын». Вэԓынкыӄун. Ой. Игыр урок моргынан мытрэйгуԓетӈынэт ӄутти вэтгавыт темакэн «Ройыръын». Янот-ым мынеԓымԓямык. Гымнан янот тратвыркынат выргыргыт, слогыт, пԓыткук-ым торгынан. Ры. Ры. Ръын. Ръын. Ӈӄ. Ӈӄ. Мэӈӄ. Мэӈӄ. Ԓю. Ԓю. Ӄы. Ӄы. Ӄин. Ӄин. Ппыԓюӄин. Ппыԓюӄин. Ым. Ым. А. А. Тэ. Тэ. Ӈ. Ӈ. Ӈэ. Ӈэ. Эк. Эк. Нйи. Нйи. Ӄыкаԓевэтгавгыткы ӈотӄэнат вэтгавыт. Янот ԓыгъоравэтԓьамэԓ, пԓыткук-ым танӈымэԓ. Эйгыӈэ, ӄымгогэ. Эпы. Мэч. Эпы. Ӄоравъе. Эпэӄэй. Ыммэмы. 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 Атэ. Ӄэпэр. Вася. Экык. Экык. Ӈээкык. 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 Умӄы. Ытԓеӈи. Ытԓеӈи. Чакэтӄай. Ынйив. Ытчай. Всё, всё. Мэчынкы. Вэԓынкыӄун. Вэчьым микынэ вэтгавыт ӈотӄэнат ԓыги танӈымэԓ? Торгынан ԓыги ӈотӄэнат вэтгавыт танӈымэԓ? Микынэ ԓыги? Ну, танӈымэԓ. Ну, мынкаԓевэтгавынат, то бишь вэтгавыт, янот танӈымэԓ. Эпы мэӈин танӈымэԓ? Дедушка. Эпэӄэй мэӈин? Бабушка. Ынйив. Дядя. Атэ. Папа. Ӈээкык. Дочь. Чакэӄай. Сестра. Экык. Сын. Ытԓеӈи. Брат. Ыммэмы. Мама. Ытчай. Тётя. Мэчынкы, вэԓынкыӄунэтури. Ӈотӄэнат вэтгавыт мынытвынат янот слогыгйит, ынӄоры ымыԓьэты. Яс-ым нэмэ танӈымэԓ мынытвынат вэтгавыт ӈотӄэнат. Ии. Ро. Кынмаԓ, ии. Ро-йыр-ъын. Ройыръын. Танӈымэԓ. Семья. А-тэ. Атэ. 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 Ыммэмы. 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 Экык. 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 Ӈээкык. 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 Чакэӄай. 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 Ныкэԓиӄин ӈотӄэн вэтгав, моргынан мынытвыркын мэчэԓвэԓин, титэ мынытвыркын, миӈкри? Ԓ. Ԓ. Мынкаԓевэтгавын ӈотӄэн вэтгав, миӈкри ӈутку гэкэԓиԓин. Ыт-ԓе-ӈи. Ытԓеӈи. Ытԓеӈи. Ыт-чай. Ытчай. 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 Ынйив. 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 Вэԓынкыӄунэтури. Ӄутти ӈотӄэнат вэтгавыт нэмыӄэй слогыгйит мынкаԓевэтгавынат. Пԓыткук-ым ымыԓьэты. Нымэйыӈӄин. Нымэйыӈӄин. Ныппыԓюӄин. Ныппыԓюӄин. Вэԓынкыӄунэтури. Эпԓээн мынгыюԓетын ӈотӄэн стихотворение. Янот торгынан строчкагйит ӄыкаԓевэтгавгыткы. Мэӈин самгогъа? Эйгыӈэв, гыто, ӄымгогэ. Эпы, ыммэмы, эпэӄэй. Ӄоравъе. Атэ, ытԓеӈи, эккэӄэй. Выквыӄай. Ӈээкык ынкъам чакэӄай. Ӄээӄын ӈотӄэн вэтгав ӄыкаԓевэтгавгын. Ӈээкык. Ӈээк. Ӈээк. Ык. Ӈээк. Ии. Ӈээкык ынкъам чакэӄай. Мэчынкы. Ӄэпыԓ. Ынйивӄэй, ытчайӄай. Вэԓынкыӄун. Вася. Нэ. Нэмыӄэй-ым гым. Вэԓынкыӄун. Ымыԓьэты. Кын басман Умӄы. Ымыԓьэты ройыръын. Исеннен нин, вэԓынкыӄун, ымыԓьэты ройыръын. Ӄээӄын ӄыкаԓевэтгавгын ӈотӄэн строчка, Умӄы. Ымыԓьэты ройыръын. Вэԓынкыӄун. Кынмаԓ мынкаԓевэтгавын ӈотӄэн стихотворение. Ии. Эпы, ыммэмы, эпэӄэй, атэ, ытԓеӈи, эккэӄэй, ӈээкык ынкъам чакэӄай, ынйивӄэй, ытчайӄай, нэмыӄэй-ым гым, ымыԓьэты ройыръын. Вэчьым микынэ чинит ӈотӄэн стихотворение сакаԓевэтгавӈын? Эпԓээн гынан, Тынэ, ӄыкаԓевэтгавгын ӈотӄэн стихотворение. Чинит, ии. Ӄыкаԓевэтгавгын, ии. Эпы, ыммэмы, эпэӄэй, атэ, ытԓеӈи, экык, ӈээкык ынкъам чакэӄай, ынйивӄэй, ытчайӄай, нэмыӄэй-ым гым, ымыԓьэты ройыръын. Вэчьым микынэ гыюԓеткы, микынэ вэчьым ӈотӄэн стихотворение? Еп ԓывавыркынэт. Ну, опопы ярак ӄыгыюԓетгыткы ӈотӄэн стихотворение, ии? Ии. Мынпаӈъэвӈытомык. Ӄытвыгыткы вэтгав ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Большая. Ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Нымэйыӈ. Нымэйыӈӄин. Маленькая. Ныппыԓюӄин. Вэԓынкыӄунэтури. Мынытвынат вэтгавыт нэмэ. Нымэйыӈӄин. Ымыԓьэты. Нымэйыӈӄин. Ныппыԓюӄин. Ӄээӄын, ии. Ныппыԓюӄин. Ымыԓьэты. Ныппыԓюӄин. Ройыръын нытваӄэн нымэйыӈӄин эвытԓым ныппыԓюӄин. Миӈкыри-ым ныппыԓюӄин? Нымкыӄин оравэтԓьат ныппыԓюӄин ройыръык? Нымкыӄинэт эвытԓым тъэркинэт? Тъэркинэт, этъым. Ии, ӄэйԓёӄым. Ӈотӄэн предложение гымнан тракаԓевэтгавӈын танӈымэԓ, торгынан ӄытвыгыткы ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Ӈотӄэн, Выквы, гыто. Моя семья большая. Гымнин ройыръын нымэйыӈӄин. Ӄэпыԓ. Моя семья маленькая. Гымнин ройыръын ныппыԓюӄин. Вэԓынкыӄун. Ӄытвыгыткы предложение ԓыгъоравэтԓьамэԓ, ӈотӄэнат ӄутти. Мэӈин? Ӄоравъе. Умӄы, Умӄы. В семье есть дедушка, бабушка, мама, папа, брат, сестра. Ройыръын варкын. Ӄээӄын нэмэ ӄытаӈтвыгын вэтгав. Ройыр… Ройыръык варкын. Варкыт. Варкыт эпы, эпэӄэй, мэмы, атэ, ытԓеӈи, ытчайӄай. Вэԓынкыӄун. Вот ӈотӄэн предложение микынэ цатвыӈынэн ԓыгъоравэтԓьамэԓ: «В семье две девочки»? Эйгыӈэ. Ройыръык ӈирэӄ ӈээккэӄэгти. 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 Вэԓынкыӄун. Так. Ӄытатԓыгыткы пынԓёт. Миӈкы — танӈымэԓ? Где? Где? Тъэр? Сколько? Сколько? Микынти? Кто? Кто? Ынкъам ӄыпаԓёмтэԓгыткы гымнин пынԓёт. Миӈкы ӈирэӄ ӈээккэӄэгти? Миӈкы? Гымнан трамгыԓётык тури. Миӈкы ӈирэӄ ӈээккэӄэгти? Ӄоравъе. Миӈкы? Предложение ӄытвыгын. Ройыръык ӈирэӄ ӈээккэӄэгти. Ӄээӄын ӄытвыгын вэтгав ӈирэӄ. Ӈирэӄ ӈээккэӄэгти. Ӈээккэӄэгти. Кынмаԓ мынивмык. Ройыръык ӈирэӄ ӈээккэӄэгти. Ии. Ройыръык ӈирэӄ ӈээккэӄэгти. Ройыръык тъэр ӈээккэӄэгти? Вуквуӄай. Ройыръык ӈирэӄ ӈээккэӄэгти. Вэԓынкыӄун. Кынмаԓ мынивмык. Ии. Ройыръык ӈирэӄ ӈээккэӄэгти. Ройыръык ӈирэӄ микынти? Ӄэпыԓ. Ройыръык ӈирэӄ микынти. Вот предложение. Ӄээӄын, ӄээӄын. Ройыръык ӈирэӄ ӈээккэӄэгти. Ӈээккэӄэгти, ӄикви. Ӈээккэӄэгти. Мэчынкы. Кынмаԓ мынивмык. Ии. Ройыръык ӈирэӄ ӈээккэӄэгти. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Мынтэйкын пыӈыԓ «Гымнин ройыръын». Моргынан гатвыԓен: ройыръыт нытваӄэнат нымэйыӈӄинэт эвытԓым ныппыԓюӄинэт. Гымнан янот тыцатвыӈын гымнин ройыръын. Гымнин ройыръын мэчныппыԓюӄин. Гымо ынкъам гымнин экык Саша. Ытԓён нымигчирэтӄин Санкт-Петербург. Ӈирэмури. Мургин мынкын ройыръын. Гымнин ройыръын таӈымыԓьо оʼравэтԓьат нымытваԓьыт. Элькет вем нэмыӄэй тури. Эпԓеэн микынэ цатвыӈынэн чиниткин ройыръын? Мэӈин цамгогъа? Ёлкокто. Микынэ цатвыӈынэн чиниткин ройыръын? Умӄы, эпԓеэн гыто. Гымнин ройыръын нымэйыӈӄин. Ныппыԓюӄин. Нет, ӄыпиригын, ӄун вэт миӈкри гынин ройыръын нымэйыӈӄин, ынкъам ӄытвыгынат, микынти варкыт ройыръык. Гымнин ройыръын нымэйыӈӄин. Микынти ваццыт ройыръык? Ройыръык варкыт атэ, ыммэмы. Ӄутти микынти? Чакэттыӄай ваццын? Чакэттыӄай ваццын. Еваӄай. Чакэттыӄай. Чакэттыӄай. Ӄутти микынти? Эпэӄэй ваццын тургин? Эпэӄэй. Эпэӄэй. Гыто ым нэмыӄэй ройыръык нытвайгыт. Ии, ии. Гынин ройыръын нымэйыӈӄин, нымкыӄин турык ройыръык оʼравэтԓьат. Микынэ ӄоԓ, Ваӄайына, цатвыӈынэн чиниткин ройыръын? Гымнин ройыръын нымэйыӈӄин. Ройыръык варкыт ыммэмы, эпэӄэй, ытчайӄай, эккэӄэй. Ӈээккэӄэй. Ага. Нэмыӄэй. Чакэттомгыт ваццыт. Чакэттомгыӄагтэ Снежана, Настасья. Ии, ии, ии. Ынкъам ым? Ынкъам гымо. Гым. Ага. Ӄутти мэчынкы? Мэчынкы? Ии. Ии, опопы мэчынкы. Яракэн тайкыёԓӄыԓ. Ӈотӄэнат вай картинкат торыкагты тыцэйыԓӈынэт. Ярак ӄэнаркэԓегыткы ӈотӄэнат картинкат ынкъам ӄыкэԓигыткы, микынти, ръэнутэт ӈутку гарисоватԓенат. Пԓыткук цэцэтӈыткы урокэты ынкъам мытцэйыԓӈынэт ӈотӄэнат картинкат ыттъыёԓӄавклассыԓьэты. Ии. Цэпириӈыткы, ӈутку вай тыцэйыԓӈынэт. Гынин, ӈотӄэн гынин, ӈотӄэн ым гынин, ӈотӄэн гынин. Ӈотӄэн. Эсэ накылкын. Эсэ накылкын. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Так, чама торгынан ӄыкэтъогыткы стихотвореният, грэпыт, миӈкы гатвыԓенат ройыръыкэн вэтгавыт: ыммэмы эвытԓым татаӄай, эвытԓым эпэӄэй. Мэчынкы? Ии. Ии, мэчынкы. Ӄытвыгыткы, ръавэтгавыт мытгъюԓетынэт игыр урокык. Эйгыӈэ? Эпы. Ӄоравъе? Ыммэмы. Вуквуӄай? Эпэӄэй. Эпэӄэй? Эпэӄэй. Атэ. Василий? Ытԓеӈи. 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 Экык. Экык. Ӈээкык. Ӈээкык. Опопы нэмэ мынкаԓевэтгавын стихотворение, антыяатка ӈотӄэнат вэтгавыт. Ии. Эпы. Кынмаԓ. Эпы, мэмы, эпэӄэй, атэ, ытԓеӈи, эккэӄэй, ӈээкык ынкъам чакэтӄай, ынйивӄэй, ытчайӄай, нэмыӄэй гым — ымыԓьэты ройыръын. Вэԓынкыӄунэтури. Урок пԓыткуццын. Эртэн ӈотӄэнат предложеният ӄыкаԓевэтгавгыткы ынкъам ӄытвыгыткы, миӈкри мэӈин гэмигчирэтԓин урокык. Чама тиркыӄэгти ӄыпиригыткы. Тиркыӄэгти: ӈотӄэн ныкоргычьатӄэн, нытэнӈыткуӄин, ӈотӄэн нэмыӄэй, ӈотӄэн ныпыннатваӄэн. Ӄыпиригыткы тиркыӄэгти, торгынан цэпириӈыткы ынкъам ӄытвыгыткы, миӈкри тури урокык гэмигчирэттури. Гымо урокык ныԓгинымэԓьэв тымигчирэтык. Гымо урокык ныԓгинымэԓьэв тымигчирэтык. Гымо урокык ныԓгинымэԓьэв тымигчирэтык. Умӄы? Гымо урокык ныԓгинымэԓьэв тымигчирэтык. Денис ыннин гэмигчирэтԓин, ныԓгинымэԓьэв. Василий нэмыӄэй ыннин. Ымыԓьоторэ ныԓгинымэԓьэв гэмигчирэттури. Тыԓгекоргавыццын торыкагты. Ԓыгэн ӄыгитпыԓьэццынитык. Ԓыгимэԓгэгъюԓеттури чинитйиԓымиԓ вэтгавык. Ии. Вэнивэн вэниткугъи, урок пԓыткугъи. Атав, атав. Вэԓынкыӄунэтури. Мынпанъэвӈытомык, мынтипъэйӈэн, мынъяан грэп Антонина Александровна Кымытваль «Ыммэмыӄэй». Ии.